Nang dipandang tu ke bawah kalau masalah dunia, supaya kita ni hidup selalu bersyukur sehingga kada memaksakan keinginan di luar kemampuan. Kita ni apa hidup maka bermasalah? Karena kadang memaksakan keinginan di luar kemampuan. Mestinya keinginan tu ukur dengan kemampuan. Jangan gengsi, tapi pandang fungsi. Keinginan kita ni handak ai jua batukar Honda nang ganal tu. Honda nang kaya harimau. Honda tu, mun kada salah lihatanku, bacaannya Nmax. Nya kadang-kadang lain tulisan, lain bacaan. Ini protokol jujur banget. Inya membaca sesuai dengan tulisan. Nah, itulah Malaysia. Aku betangkar kawan-kawan. Maambili Kiai. Kiai dari Pekalongan. Jadi, ujar jako, ditakuni urang, "Ustad," jar, "Kiai naik pesawat apa?" Jako, "Naik Lion." "Lain, Ustad ai." "Lion," jako. "Lain," jar. Jako, "Kada Lion. Tulisannya Lion, rupanya bacanya lain." Nah, setengah sama dengan live nih. Nih live nih. Itu kalau dibaca laip tu. Nah, jadinya ni jujur banget wan tulisan urang ni. Nah. Jadi kita ni jangan gengsi. Handak batukar Honda Nmax. Duit kadada. Nmax itu harganya 33 juta. Sedangkan duit kita 15 juta cuman. Syukuri nang 15 nih. Dapat menukar Honda Nek, sudah tukar Honda Nek. Jangan memaksakan Honda Nmax. Nanti berubah jadi Honda Minek. Hah, apa tidak Minek? Setiap bulan nyetor kreditnya terus. Kada tebayar, ambil dealer, napa pada tetinggal Minek ha lagi. Nmax hilang, Nek kada dapat, nang ada cuman Minek, maka jangan dipaksakan. Kan fungsi sama. Orang pakai Honda Nek dari sini ke Tembilahan sampai. Orang pakai Honda Nmax dari sini ke Tembilahan sampai jua. Cuman bedanya gagah kawan dari awak tu nah.